Ka·sara ripengrang, ia somani bako an·ching Isolni kattaniko nina. An·ching Paulni seatgipa chiti, 1 Timoti odai 5, pod 22-niko an·ching chanchina. Watata Paul Timotina indake seataha. Bakbake manderangni kosako jak dondapjachina Timotiko Paul beng·e Isolni kattao seaniko an·ching nikna gita man·a. An·ching Paulni kamrangko an·ching nikna gita man·a. Paulara saksa Jisu Kristochi okamako man·e Isolni mondolio ua watata ong·e watata songako man·aha. Indake Paulni kamrangko an·chingni Isolni kattarangko uni skianirangko an·ching nikna gita man·a. Paulara saksa gipin jatrangna aro Israelrangna skiprakgipa aro gipin jatrangna skigipa apostle ong·a. Ua Isolni kattako skiengon uni kamrangko an·ching nikna gita man·a. Ua sagiparangni kosako jak dondape an·sengatgipa mande ong·a. Aro sigiminrangkoba ua chakatatna man·a ine an·ching nikna gita man·a. Aro Isol uko bilaken jakkalanirangko an·ching nikna man·a. Indiba Paulni chitio Timotina seatgipao Timotiko maina Paulara manderangni kosako jak dondapjachina beng·a. Iarangko an·ching uina gita nangchongmota. Maina jensalo Isol Paulna aganaha, jak dondapanirangko watangchina. Ia jak dondape bi·anirangko Timotina beng·e seaha. Ia Timotinasan ong·ja. Indiba Baibelo an·ching sakanti bebe ra·giparangna ong·a ine an·ching nikna gita man·a. Maina Timoti baksa Paul sal wal jakkalako man·gipa aro Paul baksa janggi tanggipa ong·a. Uni gimin Timotiara skiprakgipa ong·a. Timotiara Paulni depanteba gisikni gita ong·ana. Ia an·ching nikna gita man·a. Uni gimin Paul Timotiko jak dondape bi·jachina gita Isolni kattao beng·e seaniko an·ching nikna gita man·a. Paul an·tangan skanggipade jak dondape bi·anirangko an·ching nikna gita man·a. Maini gimin bera Paulara Timotiko jak dondapjachina beng·skaha an·ching nikatna aro ma·sina gita nangchongmota. Maina skanggipa Paulni aro watatarangni kamrango an·ching nikna gita man·a. Jak dondape uamang an·sengatanirangko aro uamangni jak dondapon Gisik Rongtalgipako man·aniko an·ching nikna gita man·a. Aro jak dondape bi·anichi bang·a sningiparangni kosako jak dondapon leaderrangkoba jak dondape bi·a. Iarangko an·ching nikna gita man·a. Ia jak dondape bi·aniko an·ching nikna gita man·a. Skanggipara, Isolni kamna leadership-ko songengon uamang jak dondape bi·a. Gnigipa, sagiparangni kosako uamang jak dondape bi·on sagiparang an·sengatako man·a. Gittamgipa, Gisik Rongtalgipako man·china gita watatarang jak dondapon Gisik Rongtalgipako bebe ra·giparang man·aniko an·ching nikna gita man·a. Indiba ia jak dondape bi·aniko Timotina 1 Timoti odai 5 pod 22-ode Timotiko maina Paulara jak dondapjachina beng·skaha? Maina Timotiko indine aganaha. Bang·a pilak manderangni kosako bakbake, ta·rake, skel bakel dake jakko dondapjachina Timotiko bi·aha. Uno nige sea, uniko an·ching poraiode nikangkugen. Ia jak dondape, manderangni kosako jak dondape bi·genchim ong·ode ua manderango pap donggenchim ong·ode ua mandeni pap baksa bakko man·pagipa ong·genna. Uni gimin na·simang an·tangtangko rongtale rakkibo ine agana. Jensalo manderangni kosako jak dondapa ua mandeo pap donggenchim ong·ode ua mandeni pap baksa bak rengsiko man·pani ong·ana ine Timotini seanio janapa. Maina an·ching nikna gita man·a, Johano Daiginio Jisu Kristo jensalo bang·a mandeni kosako jak dondapengon mandeni ka·tongko nimina Jisu Kristora uina gita man·ana. Bede maimai manderangni ka·tongo chanchia uarangko gimikkon uina gita man·a. Pap dongama dongja, Jisusde ma·sina aro nikna gita man·a. Indiba Timoti aro an·ching manderangara Jisu Kristo gita manderangni ka·tongko nimina papi ong·ama ong·jama uko an·ching chikna aro uina gita man·ja. Uni gimsa bingbing bangbang an·ching ia jak dondapna gita, jak dondapjachina gita, Paul Timotiko rake beng·aha. Niko an·ching nikna gita man·a. Uni gimin an·ching Baibilni kattako name dake poraie ma·sina gita nanga. An·ching ia bon·kamani salrango bang·a manderangchiko niatgenchim nikna gita man·a. Bang·a jeja bebe ra·gipa manderang skatang jejani kosakoba jakrangko dondape bi·na gita nangnika. Jeoba jak dondape bi·aniko an·ching nikna gita man·a. Ia Timotikode Paulara beng·a jak dondapjachina. Jak dondapaniko an·ching nikna gita man·a. Leadershipko songengon jak dondape bi·a. Gnigipa sagiparangni kosako jak dondape bi·a. Unon an·senga. Aro gittamgipa Gisik Rongtalgipako man·china gita watatarang jak dondape bi·a. Unon Gisik Rongtalgipako man·a. Niko an·ching nikna gita man·a. Indiba ia jak dondape bi·anira minggittam donga. Ia jak dondape bi·anikode Paulara mention ka·e seja. Leadership-rangni kosako bakbake jak dondape bi·anikosan Paulara miksonge seja. Indiba ia jak dondape bi·ani je mandeni kosakoba, sagiparangni kosako jak dondapjachina, leadership-rang songengon uarangni kosako jak dondapjachina, Gisik Rongtalko man·chinaba jak dondapjachina, ine mina ia minggittamkosa miksonge mina Paulara Timotiko beng·e seaha. Uni gimin Paul dine agana, Timoti na·a mandeni kosako bakbak jak dondapnabe, aro ua manderangni paprang baksa bakko man·panabe. Na·a an·tangko rongtale rakkibo ine agana. Rongtale rakkiani ortorian je mandean Isolni kattako ma·siba da·roro skatang jak dondapa. Maina bang·a manderangan an·ching nikna gita bebe ra·gijagiparang, bebe ra·giparang donga. Bebe ra·giparangoba ua mandera gisik pil·chongmotahama, ba gisik pil·kuja, uarangko an·ching nikna gita man·ja, ma·sina gita man·ja. Indiba bingbingbang da·roro bang·a healing miracles ka·gipa skiprakgiparang jak dondape bi·aniko nika. Skatang jebasi jeni biap, je mandeba ong·bo re·angemina ra bikbik bakbak jebasi jak dondape bi·a aro uamang an·sengatanina Gisik Rongtalko man·china gita jak dondape bi·a. Ia Paulni segipa kattako poraie nijakon uni gimsa uamang nige dakenga. Ian Isolko kal·stapani ong·a. Maina Paulde skatang Isolni kattako seja, Jisu Kristoni ge·etani gimsa, Isolni ge·etaniko man·esa Paulde ia kattarangko sea. Uni gimin ia Timotinasan ong·ja. Iade gimik bebe ra·giparangnan seahani gimin an·ching jak dondapanikode daknade ia chasongode man·jaha. Maina na·a jak dondapengon ua mande pap dongja ong·ode, na·a man·gen jak dondapna. Indiba ua mandera pap donga ong·ode, ba dongja ong·ode, na·a ua mandeni gimin mamingkoba ma·sija uija, uni gimsa ua mandeni pap baksa bak man·panabe, nimna Timotiko aganenga. Timotira haida bang·a mandeni kosako jak dondape bi·akon nigija, nikgija, ma·sigija, uigija. Uni gimsa Paul uarangko nikemna Isolni beng·aniko man·e Paulna chiti seatskaha. Uni gimin Paul Timoti aro Titusmangni bon·kamgipa ia chitirangoniko nie nibo. Uamang darangni kosakoba jak dondape bi·aniko uamangko nikja aro healing miracles ka·anirangko Timoti aro Titusmangko nikja. Maina skanggipa Paulmangsa uko dakaha, Paulmangba iako watangaha. Ia sagiparangni kosako jak dondape bi·anirangko uamang watangaha ka·sinsin. Maina, maini gimin watangahana? An·ching nikna man·a, uno mitingde processing ong·a, Isolni kattako semitingsa. Seanirangba matchotkuja, uni uso chitirangkode bisongde sena gita nangaia. Processing ong·a. Jensalo uamang Isolni kattako seman·aha, Isolni kattako chu·gimik skiprakaha, agan man·aha, talat man·aha. Ua bon·kamachipakde uamang ia kamrangko ka·angjaha, healing miracles-rangko ka·angjaha, jak dondapanirangko beng·angaha. Iarangara ia chasongo niki ong·gen, sera-bera ong·gen ine niksamsoen Isolara Paulchi indakgipa jak dondape bi·anirangko beng·aha ine an·ching nikna man·a. Anga iakosan kan·dike talatnaniko daka, mitela.